Đung vêl, a mi ama jubăr chăng he, nkoh nhŏng loi chương trình truyền hình tơ kang Pơkoh Pa Kô he, nđa Báo a nha Phát thanh Truyền hình Huế nư. Đung vêl, a mi ama jubăr chăng he, klâng kuman na heno, klâng tŭ đăng mương xã A Lưới 3 i bôn i tưi đa tă tŭ tŭ klâng rmai, pruă ăn lư tơme i tưi, a nha u bôn i tưi đong pătŭ tâm krăpeh kinh tế na jong. Jên a wil tưi bôn ta kil pira ngkoh, ko kuai tưi klâng cấp ủy đảng, chính quyền, a nha tổ chức đoàn thể đăng neh nong đa tưi bôn đa rchung păcho, tă pi bênh tâm tŭ tŭ pruă ăn i bôn đa pi đa tưi kuai dân, i bôn tă khuyến nông, a nha i por tâm tưi kuai dân i bôn parưh tŭ tŭ pruă tâm pă. Klung tong ngkoh, ngkoh đa wil tưi bôn đa pi tâm tŭ tŭ vai trò đa Hội Nông dân xã A Lưới 3 jên nư. Ngkoh ha nhŏng ma kơmang âu. Ko đôi mơn tŭ ni en o, ko đa ki chăt a lưng rơpŭk rơwa Pa Kô, Ta Ôi a nha Juan tŭ tŭ xã A Lưới 3 hoan neh. Ko đôi wi ri hôi bôn đa tông tŭ môi noh tŭ lư rô tơ at. Bi tong ăn tơ lăng rơmoi, rchung tă tơme mương đa đung vêl. Klung đung vêl, đôi wi khăm kơna pơrjeh. Đung su ăn ni tă bôn o jak, khâm bênh pi lư. Klâng noh rmai kinh tế tơme ma bôn tưi đa tă parưh. Tale ngai u đong pătŭ tâm krăpeh lư aja. Mbŏ a lưng ăn ki soh por đa Đảng, Nhà nước, ko wi tưi klâng tổ chức đoàn thể đăng mương đong pătroi tâm tŭ klâng noh ăn lư kaih, bi tong ăn i bôn đa tă tơme tâm đung vêl, a nha u bôn i tưi jor sơr neh, klung koh wi Hội Nông dân xã A Lưới 3 jên nư. Trong thời gian qua, được sự quan tâm, lãnh chỉ đạo của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy, của Ban Thường trực Mặt trận Tổ quốc Nam xã, Tăn neh hên nô, Hội Nông dân xã A Lưới 3 đe nong nư tưi bôn vôi tŭ sự chỉ đạo, a ưn a nha nha i por đa cấp ủy đảng, đoàn thể, chính quyền. Vai klâng noh pruă i bôn tưi đa tă lư krai, wi krăpeh. Nhà nước kuai tưi đa đầu tư hạ tầng kinh tế, por tŭ tŭ pruă tâm pă. Por đung ni ăt đa a boh ăn ki đit, a boh ăn tiă lư đĭ tuh, ta klep chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững. Tike ngkoh, wi klâng chính sách ăn lư ưu đãi, i por tâm đa tưi kuai dân ăn ni tông bộ, a nha hội viên nông dân ăn ni tông đài, bi vốn vay, jên i bôn tưi parưh tâm tŭ tŭ pruă tâm pă, tâm têk tâm têng, parưh kinh tế, bi kênh Ngân hàng Chính sách xã hội, a nha klâng kênh tín dụng ăn kơno. Vai kinh tế a boh, tale ngai, tal tâng ka, i bôn tưi đa parưh. Ăn lư đa hôm, ko tăn neh hên nô, tŭn rơchung tâm a lưng cấp ủy đảng, chính quyền a nha Mặt trận Tổ quốc xã, Hội Nông dân xã A Lưới 3 đe wi đe tưi lư pơtăt đe tưi đong tă a vai hội trong sạch, jor bênh. Klung koh, hội đe nong đe tưi tưi ring nhŏng, krai tâm bi klong chỉ đạo đa Đảng ủy, a nha hội trần niên. Jên i bôn tưi đong pi pătŭ, pi bênh giáo dục chính trị tư tưởng a đa nông dân. Tike ngkoh, hội viên nông dân xã A Lưới 3 ma kuai tưi wi ta kil lư rlăng, klung nhận thức bi vai trò đa klung sự nghiệp xây dựng mương đa. Klâng tưi kuai ăn kuai tưi đa kơsok tă, tưi lăt đĭ tuh, jên i bôn tưi jor sơr tâm klung pruă tâm pă, tâm têk tâm têng. Bôn vai rmai ăn lư rô a đa klâng tưi tưi kuai ta klung vêl, moi a lưng xã tun soi. Neh ko rmai ni roi a lik bi quy mô gia trại đa kơmpai kajô a moh Hồ Thị Bơm, moi nông dân tŭ tŭ vêl I Reo xã A Lưới 3. Ko tiă kơninh ntŭk ni chiăm pơnăn, kơmpai kajô a moh Bơm kuai tưi wi i bôn đong đa kơbơi, vốn jing, a nha bi kinh nghiệm ni. Tăn neh hên nô, i bôn tưi đa hôm tâm tŭ tŭ kơninh ni ing parưh rmai ni chiăm pơnăn đa kơmpai kajô a moh, klâng tổ chức đoàn thể đa xã, klung koh wi Hội Nông dân ma kuai tưi đong por. Wi koh rmai pruă ni roi a lik đa kơmpai kajô a moh Hồ Thị Bơm tale ngai u bôn jor rưh. Trước đây thì không có làm chi mà sau khi mà được chăn nuôi thì gia đình thu nhập khá giả hơn. Te ăn ni roi a lik tŏ neh, kinh tế a boh ma bôn jor rưh klât nkoh. Koi koh, ăn wi klong i bôn chăm tâm a đa ke kon. Hội Nông dân ni tâm pran bồi dưỡng, pi jong trình độ, pi hôi tâm tŭ tŭ pruă ni tă, tâm têk tâm têng a đa nông dân. Bi klong ko kuai wi 68 hội viên nông dân ăn xuất sắc, nông dân ăn lư ha hôi, ko kuai tưi bôn đào tạo bồi dưỡng. Hội Nông dân xã A Lưới 3 đe nong nư tưi bôn đa tă pi bênh tâm tŭ tŭ pruă ni tuyên truyền, rchung hội viên nông dân tun tă klâng chính sách, chương trình ăn an sinh xã hội. A lưng ăn klât 1000 a boh hội viên ăn kuai tưi tun tă bảo hiểm y tế, klât 230 nă ăn tun tă bảo hiểm xã hội tự nguyện. Hội ma kuai tưi rchung tâm a lưng mặt trận, a nha klâng tổ chức thành viên đong tă tâm klâng cuộc vận động ăn xây dựng Quỹ Vì người nghèo, Quỹ Đền ơn đáp nghĩa. Lư pơtăt ri tưi tun tă tâm phong trào nư thi đua nư pơtah đung lĕ kơt kan, pơnưng plang rtang atang. Phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ma đei nong nư tưi hội nông dân tâm ran tă tŏ a ƀoh, a nhă vêl pơlih chun văn hóa, ntoi kŭ mo ma đei lư a yong. Klưng noh a riu khet tong ma i ƀôn nư tưi đung đŏ ka đưng pi lư. Phong trào thể dục thể thao, i ƀôn parưh pi ƀinh. Klŭng kô, đei lư pơtăt ri tưi tun tă tâm tŭ pruă văn hóa đăng vêl văn hóa, ăn klưng Pơkoh mbĕ ti kuai a lưai, kô đei rmai ăn lư a dje. Riêng bản thân em thì một người trẻ rất mong được thường xuyên duy trì để truyền lại. Ƀôn rchŭng tâm tŏ tŭ klưng noh a riu đăng vêl. Kô kư lư noh rlom a dje. Kư đei kĭ soh tâm lư ti kuai tơ klŭng vêl to, đung đŏ ka đưng. A nhă lưm mo noh rmai ăn lư o djăp kô. Kô tŏ tŭ khet tong văn hóa na Pơkoh to. Hội nông dân xã A Lưới 3 đei jol rchŭng pachô hội viên nông dân, katư̆ tă parưh, tăn têk tăn têng, i đầu tư păn đai cơ cấu ăn nôm tơrnoh pơnăn nư chiăm. Pô tơme klưng noh pruă ăn tơme, tun ƀiăch lon ăn i tă pi ƀinh krăng ăn vi te mương. Pơsăr pơyong chất lượng, a nhă krăpeh pơđai. Koi kô, klŭng pe kŭ mo ăn neh nô, vi 532 a ƀoh ăn danh hiệu xuất sắc kinh doanh giỏi, ăn đo klưng nư tưn trơn. Ta por pơsăr pơyong tơlê a ƀoh ăn pơ pơrnha, a ƀoh ăn pơrnha sŭk, siar tăn tơlê a ƀoh ăn kơđit. Đong kô hŏ djuan i hôm phong trào nông dân thi đua sản xuất kinh doanh giỏi, đoàn kết giúp nhau và giảm nghèo bền vững ăn đo xã A Lưới 3, lư vi krăpeh, a nhă lư ƀinh a dje nư. Đó là những cái mà em nghĩ là để nâng cao cái tính chất để mà tuyên truyền cho người dân làm theo, học hỏi. Thì kư tâm ƀar parưh, tŏ tŭ rmai ăn tơme pơră nư roi ƀuăi lŏng, roi krŏ bán thâm canh, i choh rnam hữu cơ. Kô kư hôm vi krăpeh kinh tế ăn lư i tưn đo klưng rmai. I ƀôn đa tă tŭ tŭ pruă neh. Ma đa jol krai tưi, a lưng krăng đa ƀoh, kŭ tiăk tơnah đăng neh. Prăk tơmong kinh tế na ƀoh, ma teng kô, ta lăng ai ƀôn thin klât kô. Tun rchŭng ta ma lưng ăn ta rưng kĭ soh jor sơr kô. Hội nông dân xã A Lưới 3 kua tưi tal tơka i por, pasai hội viên nông dân i parưh klưng rmai prăk tơmpă nông nghiệp ăn tơme. Klưng klong ăn tơrvôi, hợp tác ăn i tun tâm bi tong ăn vi krăpeh. Klưng rmai kinh tế ăn krăpeh tâm klŭng nông nghiệp nông thôn. Hội ma kua tưi rchŭng ta ma lưng ngành chức năng, pachô, pasai, por hội viên nông dân, rchŭng parưh klưng rmai pruă nông nghiệp ăn tơme. A lưng ăn u đông tâm tông khet kô. Kô vi tưi u ƀôn đung patô ta ma lưng thị trường, u ƀôn tưi patô krăpeh kinh tế ăn lư a dje. Hội nông dân của xã thì bước đầu tiên thì họ, thứ nhất là họ hỗ trợ về cái kỹ thuật, rồi là có những cái cây giống là Hội nông dân xã kua i pưt i por ta ma ƀoh klŭng tông ăn i ƀôn i tưi đung tă tâm rmai ăn i choh rnam klŭng đung tơlơng. Bi vốn đầu tư ăn tôp, bi klong tập huấn kỹ thuật, koi kô, a ƀoh ma đah tă, tâm răn tă klât kô, jên i ƀôn i tưi đa tă pi pơh rmai, tŏ neh, klơh đung tơlơng, ma klât 500 mét vuông a dje. Ăn lư i ƀôn đa tă tơme, ten neh nô, tŏ ăn tih loi. Hội nông dân xã A Lưới 3 ma tă pi ƀinh tâm phong trào thi đua cán bộ hội viên nông dân tích cực tham gia phát triển kinh tế tập thể trong nông nghiệp, kô Trung ương Hội phát động, a nhai đông tă vi krăpeh kế hoạch số 42, i ngai 18 kasai 6 kŭ mo 2024, đa Ban Thường vụ Hội Nông dân thành phố Huế. Muai lưng Quyết định số 182/QĐ-TTg, i ngai 20 kasai 2 kŭ mo 2024, đa Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt đề án Hội Nông dân Việt Nam tham gia phát triển kinh tế tập thể trong nông nghiệp đến năm 2030. Bi tong kô, kô ih hơ wi nưm lam tổ chức hội nông dân xã đỏ măl, đông tă, a lư pơrtat a tưi klưng phong trào, klưng đề án, ma chính hội viên nông dân, ăn lư ji tưi kuai tưi đỏ tă pa hôm, rchŭng parư kha ji. Một năm là mình đi khoảng hai đợt. Là ví dụ mình đi về dưới Hương Toàn đồ, rồi Phú Kư đe nong nư tưi tŏ tŭ klưng xã a nga klung. Jêh ni bô nư tưi tŭn soi kinh nghiệm ăn nư chăm krŏ, kỹ thuật ăn nư a vaih tâm rmai ăn o. Jêh nro pir mai wi chất lượng klât nkôh. Koi kôh, nro mai nkư ma đe wi tưi u đông pătô tâm krpeh kinh tế ta lĕ ngai klât nkôh. Kư măl wi tổ hợp tác ăn nư choh pir mai đăng mương he. Klung kơloh kŭ mo 2023 - 2025, Hội nông dân xã A Lưới 3 ma kuai tưi rchŭng đỏ tă klưng lớp đào tạo, a nhai bồi dưỡng nghề đo nông dân, hội viên nông dân. Tike nkôh, hội nông dân đo xã ma kuai tưi i pi pasai, a nhai por hội viên nông dân i tiếp cận tâm a lưng vốn vay đo quỹ hỗ trợ nông dân a lưng pe dự án, a đo 23 a ƀoh hội viên, chŭng ka tŏ pră nê vay ta val nê. Tŏ kasai 9 kŭ mo 2025, kum hĭ tŏ 630 triệu đồng, a lưng mức lãi suất ăn lư ưu đãi. Tâng tieng kôh, hội ma tích cực tâm ran tưi klưng chương trình ăn rchŭng a lưng Ngân hàng Chính sách Xã hội, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, a nhai Ngân hàng Liên Việt, jêh ni giải ngân vay vốn a đo tưi kuai nông dân, ăn đầu tư tâm tŏ tŭ pră tâm pă i parư kinh tế. Tŏ kasai 9 kuma 2025, chŭng ka dư nợ bi kênh nông dân đo xã A Lưới 3 ma pli klât 35 tỷ đồng. Klưng a bok ăn vay ma kuai tưi bôn đai vốn wi krai kơninh, pơsăt pơyong tâm krpeh prŏ tâm pă. Pôh pi pơh tâm quy mô ăn bôn ta tă, ta por a vaih tâm prŏ tâm pă ăn tă. Săr tơroi, a nhai thin pră tơrmong tâm a đo nông dân. Thì bản thân em cũng trước đây cũng làm rất là ít. Từ lúc đầu cũng vay vốn ngân hàng chính sách, mà sau đó em thấy nó có. Đa hôm hồ thủy điện A Lưới, wi hôi roi buai lông, a bok ma đah tă. Ntôp, kô kơ lĕ wi bôn vốn ăn pưt, ăn đầu tư, ma đe wi tưi bi tong đa hội nông dân. A bok bôn vay vốn tín chấp Ngân hàng Chính sách Xã hội, lăng tŏ Ngân hàng Nông nghiệp, a jêh ni bôn tưi đo tă, a nhai bôn parư rmai. Tŏ a lim ma kuma, kô a bok ma kuai tưi wi 10 lông buai ăn roi. Klưng tưi kuai ta klung xã, ăn kuai tưi tŭn tă jêh. Pura ni tă wi krpeh. Tŏ ma ma nang e bôn tưi đa cham đăng mương. Nông dân xã A Lưới 3 đe jol nong tưi quảng bá pơrdai. I sua tâm pơrngôh. Klưng kênh thông tin, i bôn tưi đong đai pơngeh. Pưt tâm ran tă a vaih tâm tŏ tŭ trưng ăn lư, nhă kênh tiêu thụ ăn lư khâm. Hội nông dân xã kuai tưi pa chô hội viên nông dân tích cực tă tâm phong trào Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam. Thông qua chính quyền địa phương thì mô hình của em thì cũng rất là vinh dự. Thì trong mấy năm đổ lại đây thì đón tiếp rất nhiều đoàn. Rmai nkư tă đe wi krpeh, wai tưi kuai dân he ma đe lư klưng tŏ, a jêh ni bôn tưi tă soi. Lăng wi tŏp tưi kuai ăn te Lao, Thái Lan, lăng tơmen neh, kơ wi tưi kuai ăn ăt te Đakrông, ni a jêh tưi puk nhông. Wai kư đeng kŏ đe kơ sŏ tă klât nkôh, tŏ đa măl, ăn nau, ma đe wi tưi bôn tă pơrơ to, klât to, a jêh ni bôn tưi parư tâm kinh tế a bok. A đa a pe ăn la lăng, tŏ ni xây dựng tâm tưi kuai nông dân ăn tơme, wi trách nhiệm a lưng xã hội, bêng klât nkôh. Tŭ ping kôh, ma đe wi đe tưi bôn đa hô măn lư. Kơ ý thức ăn đe jol đe tưi jor săr, ăn parư kinh tế, đa lim ma đe tưi thô ăn khet ndo nông dân xã A Lưới 3, i jôh đei lư a jong. Jôl đei ti ăt pân tô̆ chính sách, ane por tưi ndo nhà nước. Klung pruă tơmpă ane tă. I jôh lư tâm ran hok soi, đồng đai tiến bộ khoa học kỹ thuật, pasal pơjong kơrpeh pruă tơmpă ane tă. I jôh đah đầu tư, ñe tă patoi tâm nông mlong, hơkai pơnăn, jêng ane bon tưi pasal pơjong kơrpeh pruă tơmpă ane tă. Đon neh lư tâm tưi tô̆ klâng noh ane tă ndo hội nông dân xã A Lưới 3, bi klâng noh pruă đei lư kai. Trong thời gian tới thì để cụ thể hóa tinh thần nghị quyết của Đảng bộ xã A Lưới 3 lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2025-2030, nghị quyết của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã lần thứ nhất. Tă a lư rlăng nghị quyết ndo thành phố ndo xã, hội nông dân xã A Lưới 3 tô̆ neh pơrno đei kei soh pơnge pran. I tă phi plih tâm klâng mục tiêu nhiệm vụ ndo hội, a lưng ane patroi tă phi plih tâm klâng chương trình đề án, klâng nhiệm vụ ndo xã he. Yên bi tông koh, i kê tâm xây dựng xã A Lưới 3 plih chuẩn nông thôn tơm me tô̆ kuma 2030. Kơt lok kuma 2023-2025, hội nông dân xã A Lưới 3 wi 45 tập thể, a ña 76 cá nhân ăn wi thành tích xuất sắc, nông dân sản xuất giỏi, điển hình tiên tiến klung công tác hội, a ña phong trào nông dân. Đa koh a jêh noh, ănu tă pơrnil tâm tô̆ tu noh, ăn pưt i tưi bôn đa pơnđai tâm klung phong trào hội. A ña patroi pran, i tă tame đung vêl mương đa e. Tă lơi ngai, u bôn i tưi đa kil nđai. Tike ănu đa tâm ran đầu tư đa Đảng, nhà nước. Đon neh, kuai u tưi u đa pahôm tâm ănu tă apa, tô̆ tu kơrpeh pruă tơmpă. Klung klâng noh phong trào ănu tă a bôn đang xã A Lưới 3. Đung vêl, ăm ñi ama jơ bar chang he. Nhiệm kỳ 2025-2030, Đảng ủy xã Long Quảng ma kuai u tưi bôn đa ngoh tâm mục tiêu ănu bôn đung ka đưng. Tô̆ tu klâng tiêu chí ăn kuai tưi plih. Klung 19 tiêu chí ăn xây dựng nông thôn ăn tơm me. Klung koh, ăn lư, cô đei tô̆ noh, ănu bôn pasal pơjong tâm tô̆ tu tơroi, đa tưi kuai dân. A jêng bôn plih tâm mục tiêu neh, xã Long Quảng ma đei kei soh tă tame tâm tô̆ tu noh nôm tơrnoh, pơnăn ănu chiăm, đang mương ape tô̆ neh pơrno a jêng neh. Koh hơ nhŏng ma kơma. Ăn kuai plih 19 tơne 19 tiêu chí xây dựng nông thôn tơm me. A lưng ăn pưt phin koh tưi kuai Cơ Tu, xã Long Quảng cô đei moi mương ăn wi hôi bôn đa tông, đei jôl klâng đê tu, klân koh nhi, a lưng mon tu ănu ăt ket ket. Koh tiak tana, ma ket tưi, tưi kuai dân xã Long Quảng, ma lĕ vì tưi tưi oh, kei choh tă a bôn, a jêng ănu bôn tưi jor săr. Klung tong koh, sự lãnh đạo, chỉ đạo, i pacho đa cấp ủy đảng, chính quyền, moi a lưng ăn ta por tâm đa klâng cơ quan đoàn thể, vay vì pưt ri kơpeh ăn kah i bôn tă. Klâng chương trình dự án ănu bôn i tưi đa tă tơrli, bênh bôn kơtuk tâm prok tâm pă đa tưi kuai dân. Đối với cái kế hoạch mà phát triển nông nghiệp toàn diện thì chúng tôi đã liên kết với Koh tiak jôl tưi klâng đê tu, koi koh ăn đảng, nhà nước, đei lư tâm ran đầu tư, ăn lư, koh đei vì tưi bôn parưh bi kinh tế xã hội, klung koh, vì đung e ăt, đa ăn chen, parưh hạ tầng, a ña klâng tưi rmai prok tâm pă. Koi koh tưi kuai dân ma kuai tưi bôn đa pasal pơjong tâm tô̆ tu pơrngih, i bôn đa parưh tâm klâng noh nôm tơrnoh. Akai pơnăn ăn i chiăm, ăn vì kơpeh kinh tế a jong. Đa tưi kil tame tâm nôm tơrnoh pơnăn i chiăm. I chiăm đầu tư tâm mot khoa học kỹ thuật tâm tô̆ tu prok tâm pă a đa boh. Klung klâng chương trình đề án i bôn i tưi đa tă đang xã Long Quảng. Vì hôi bôn pi tâm tô̆ tu klâng rmai, pơrơ ănu roi krok ban thâm canh. I bôn parưh tâm kơtoh ntrui ata, roi alik, roi buai. I choh trưng long kinh tế, i choh cam, koh đei mu rmai, ănu bôn i tưi đung parui, kơpeh kinh tế ăn lư. Klung koh, chung ka kơtoh pơnăn ănu chiăm ma vì klât 5000 lăm. Chung ka kơtoh gia cầm ma mê̆ tô̆ 40000 lăm. Prok ănu bôn parưh tâm tơrnoh tơrbet pơnăn ănu chiăm. A lưng prok ănu bôn tưi đung đai khoa học kỹ thuật. Moi a lưng ăn pơrcha ăn vì tưi đang koh. Kuai tưi bôn đa pasal tâm kơpeh kinh tế tâm a đa boh ape. Neh, cà rmai ane roi cà rọ bàn thâm canh, a lưng quy mô gia trại ndo chai Vương Văn Phơi, ta wel Ürang, xã Long Quảng, thành phố Huế. Hoi neh, gia trại ndo chai ma pơh klât 3 hecta, klung koh, wi 2 hecta ane buôn ung choh săk, a nha 30 mét vuông, ăn cà rọ ane roi cà rọ nĭ. Kătoh cà rọ ndo chai wi 40 lam, klung koh, cà rọ ăn pa pưt, a nha ong ăn pa che ha cai wi 22 lam. Gia trại ndo chai Phơi, i buôn i tưi đă nhŏng, đei moi klung klưng i tưi gia trại ăn lư quy mô đăng xã Long Quảng. Mình nói chung thì cũng phải đi học, là đi khắp vùng á, mình đi chơi, đi thăm á, mà thấy họ làm mà mình bắt chước làm rứa đó. Tô pô hŏk soi te ngai kơnoh, bơ i cho tă tâm đa boh tô. I hôm ngai tă pơrơ̆ mo, kô tô ma tă tui, a lưng ăn krai tui, ma răm hăn win đa tô. Toi nlĕng, kô tô ma hôi tui buôn rôi, i chăm tâm cà rọ buôn rưh. Ntôp kô kư nim wi buôn đa đầu tư puăn lam cà rọ ăn kăn. Tŏ neh, kô đei wi tui kătoh ăn pơrơ̆ neh aja. Tô pa boh, pơrơ̆ a chai Vương Văn Phơi, kô đei rmai ăn lư rô. Iên u buôn tui kătuk tâm tui quê dân xã Long Quảng. Đah đei tui tă pa tôi, tă pơnăn nai chiêm, kĭ chăt tâm lư rmai ăn i rôi tâm cà rọ bàn thâm canh ndo chai. Koi koh, tŏ neh pơrnô, bi klong klưng chương trình, klưng a boh dân ăn ta kliep tâm a boh ăn kidit, a boh ăn uinh kidit, đăng xã Long Quảng, ma kuai tui buôn đa por tâm ma cà rọ, jêng i buôn đung rôi. Tun koh, ta la boh dân đei wi đei tui buôn por bar lam cà rọ ong ong. A lưng wi mu phin tui chi phi nai tă krŏ, chi phi nai choh săk. Bi tŏng klưng chương trình, đề án ăn pơrơ̆ ong koh, xã Long Quảng, kuai tui wi 150 a boh ăn buôn vôi por cà rọ ong ong, ăn pa che ha cai. A lưng chung ca, 300 lam cà rọ ong ong. Bi klong koh, chung ca xã hoi neh, wi mê̆ tŏ 700 a boh ăn rôi cà rọ. A lưng chung ca kăntŏk cà rọ, ma klât 3500 lam cà rọ. Jêng i buôn tui đa chăm cà rọ ăn o. Bin lư, kô klưng tui a boh dân đei wi tui cà rọ krŭng. Klŭng koh, cà rọ ma khâm tŏ 40%. Mbo a lưng ta por nai pa rưh tâm tŏ tui cà rọ bàn thâm canh. Bi tŏng klưng tui a wal wôn ăn đai. Te pe chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, phát triển kinh tế xã hội đồng bào dân tộc thiểu số và nông thôn mới. Klưng a boh dân đăng xã Long Quảng, ma kuai tui i por, i đung rôi a lĭk. Bing koh, ta la boh ăn kidit, ăn uinh kidit, kô i buôn tui đa por, te bar tŏ puăn lam ma lĭk sĭk. Ma phin pưn koh, tui quê dân kô đei re, i đung đai tâm a lĭk ăn ma. Ăn lưng koh, tui quê dân đei măl, inh buôn a wi hôi đei tui buôn pa rưh, tâm tŏ tui kătoh a lĭk, ăn tŏ neh pơrnô. Sự quan tâm của Đảng, Nhà nước của em rất chi là cảm ơn. Thứ nhất, cả về phần nhà cửa, cái thứ hai về các cái trồng trọt để mà làm. Wi buôn đa por, tâm tŏ tui klưng noh, a đa boh. Klŭng koh, i buôn tui đung rôi a lĭk hŭ kơ. Bi tŏng koh, a boh ma buôn tui kil pa tôi. Bi klong ăn i tă cha. Jêng a wi kơrpeh ăn lư. A boh đei đa măl, a pa rưh klât koh, tâm tŏ tui rmai pruă ăn đa đa to. A jêng i buôn tui đa kil păn đai, tâm tŏ tui tơrmong kinh tế a boh. Ti kê ni por đa klưng trơn, klưng ngành, klưng a boh dân đăng xã Long Quảng ma kuai tui đa tâm răn, a nhăn đah tui wai vốn, i tă bôm, rmai pruă tơmpă đa to. Đăng koh hu jon i hôm, lư sier, đa tŏ tui noh, ăn đei ăt păn đa klưng noh, ăn lưng koh, kon nau ma đei chom, ti kuê dân, ma đei nong đei tui buôn đa pa hôm, tâm tŏ ni kơ choh tă đa to ăn la, klŭng pruă tơmpă, ni pasiar pa yong, tơrmong kinh tế a boh a peh. Từ xưa học xong phổ thông thì cũng thích đam mê vấn đề chăn nuôi và trồng trọt, mà tiếc mà không có đất, thiếu đất. Trước đây, Joi học phổ thông, kư đei inh tă tâm tŏ pruă ni chiăm pơnăn, i tă tơlong ni chiăm buai, i tă tơnoh tơrbêt. Ma koh lơi wi khăm koh tiek. Sum mănh tâm klưng tŭ. Tơlơi koh kư ma wi tui, moi ƀiă vốn, jêng i buôn tui đa tă tâm rmai, ăn klưng noh neh. Tŭ klăt 8 kumo, hoi neh rmai pruă ăn kư, u đung pa tŏ. Pă ti wiy tơroi kinh tế a đau ƀoh. Mơ̆ kumo tơroi ma mê̆ tŏ 40 triệu đồng. Pă troi tâm lưng ăn tĕch tâng têng ăn ket ket nĭ. Ku kinh tế a ƀoh ma pă khăm. I ƀuôn ti đă chăm tâm đa kai a kon khăm pơrcha khăm pơrtăk. Klâng kuman neh hên nô, klâng a ƀoh dân đăng mương Katu, să Lŏng Kuang, kuai tui đah đă tă đề án nê pơrưh lŏng kam đăng mương. Ƀuôn chăm kỹ thuật nê choh, i chăm pê o lŏng kam, nong tui ƀuôn đă sua tâm klâng pa, i kuang ba tŏ tu thị trường. Ti kuê ăn choh kam nă să Lŏng Kuang, tâng ka ăn tôp, đe wiy tơroi ăn lư, te lŏng kam. Te ăn lim mă đe tui ntŭ ăn i choh kam tŏ tu Thượng Quảng ăn tiê. Klâng ntŭ ăn kơnoh, ma kuai tui wiy, klâng ro kam ăn lư a o. Kơpeh neh, u đŏng pơtŏ tâm a đo Lŏng Kuang, ƀuôn faih tâm moi kơlŭng ƀar să mương păkoh ƀiă ti kuê, wiy pư̆ đe tui ƀuôn đŏng choh tâm lŏng kam, đo thành phố, a lưng mê̆ tŏ 200 hecta. Jêh nê ƀuôn por tâm ƀi klong nê ƀuôn pơrưh pruă kinh tế nê pŏk krai klong, cán bộ nông nghiệp, cán bộ thú y, klâng tổ chức đoàn thể, đa wel, đa să Lŏng Kuang, kuai tui rơchŭng ma ti. Kơlŭng pruă nê ƀuôn tă pê ƀĕnh tâm tŏ pruă ăn i pacho, i tuyên truyền, i tring nhŏng tâm tŏ ăn i tă rmai pruă ăn kuai tui klâng trơn por đo ti kuê dân. Đăng koh, wiy kơpeh ăn lư kaih tâm kơlŭng pruă nê pasiar pikat klâng noh ăn ta krai tâm tŏ tu pruă ăn i chăm i par pơnăn ăn i chiăm đo ti kuê dân. Koi koh, ta la ƀoh dân, đe chŭk tă klâng đề án, klâng noh rmai, đăng să Lŏng Kuang, wiy trách nhiệm ăn i tă ăn lư o, lư pơrtăt, tŏ tu rmai ăn đa tô. Ti keng koh să Lŏng Kuang, ma kuai tui i ƀuôn đă tă, i ƀuôn đă pôh 40 lớp ăn tập huấn đa mê̆ tŏ 1000 kơntư̆ nă ti kuê ăn rơchŭng. Nội dung, kuai đei pi pă tŏ, pă sai kỹ thuật, ăn i choh tơnoh tơrbêt, i chiăm pơnăn. Koi koh ăn tŏ neh, tỉ lệ ti kuê ăn ta tă kuai tui đào tạo, nă să, ma pli klăt 76%. Anh ti kuê ăn ta tă, ăn wiy tui văn bằng chứng chỉ, ma pli mê̆ tŏ 30%. Hiện tại thì đối với trên địa bàn thì cũng có các cái vùng, các cái trại chăn nuôi. Jêh nê ƀuôn ta a lư pơrtăt klâng chương trình đề án, ăn lư kuai kĭ chăt tui, a lưng, ăn ta kĭl pơđai tâm tŏ tu kơ kâu ăn nôm tơnoh pơnăn i chiăm. Kơ bui đang chính quyền să Lŏng Kuang, lĕ ti oh hơ ta pê ƀĕnh tŏ tu pruă, ăn i pacho ti kuê dân, i pita, ron lĕ kơt kan, ron lĕ o. Kĭl pătôi tâm nôm tơnoh pơnăn i chiăm, i chiăm pơnăn o wiy kơpeh, wiy ntŭ săk, anh wiy tui ƀuôn đă kơton tâm pơrcha đă krŏ, i ƀuôn tui đung đơi tâm pơrcha ăn wiy đăng koh lăng. Tŏ ăn i chăm thú y, ma đe o lư pơrtăt. He đe tâm ran tâm tŏ ăn ta kĭl te pơrngih, tŏ ăn lư đe tui ƀuôn tă tâm tŏ pruă ăn i chiăm pơnăn, tơnoh tơrbêt nă ti kuê dân. Koi koh, ăn he đe wiy đe tui ƀuôn pơrưh kinh tế a ƀoh lư pơrtăt. Ƀi tŏng koh, ta por tâm, ta pê ƀĕnh, klâng tiêu chí ăn xây dựng nông thôn tâm me, pơsiar pi khâm ngot kĭ đit. Să Lŏng Kuang, ta kĭl đai ta lĕ ngai. Ti kuê mương Katu đăng neh, wiy pơr atơr mong ta lĕ ngai ujor sơr. Tŏ rmai ăn hôi, hôi a sôi. Tŏ să Lŏng Kuang, ăn tiê, kuê tiê đĭ tuh, kuai tui ƀuôn đă kituh, pizô nga je. Năm ăn lư, mương Katu să Lŏng Kuang, kuai tui ƀuôn kĭ sik pătôi, to ăn la. Pli 19 tơning 19 tiêu chí xây dựng nông thôn tâm me. Anh ăn đong ăn i ƀuôn pătroi phin, a lưng klâng să mương păkoh ƀiă ti kuê ăn kơnoh. Ta a vai mương đa đung wel, a păkoh, thành phố Huế, đơi nong rô, o jăp pi lư. Đung wel, ăn ya ma ju băr chăng he. Să A Lưới 3, anh să Lŏng Kuang, kuai đai ƀar, klŭng klâng tui thŏ să, ăn wiy tui klâng mương ti kuê mương he păkoh, ăn ƀiă ti kuê ăt tu mong. A lin ma tui ăn tơrưng na ƀar să neh. Klŭng tŏng, ăn i ƀuôn tui đa tă ta me, tâm tŏ tu nôm tơnoh, pơnăn ăn i chiăm, đăng mương to. I ƀuôn pơrưh tâm kinh tế, na ƀoh a peh. Kuai đai noh ăn lư tui, i ƀuôn đă hôm a jêh nơ. Chương trình truyền hình te kang Păkoh, Păkoh he, tŏ neh koh ăn tiat jêh nơ. He lư ơn pơplai nhŏng, ta tu nơ nhŏng lai âu. Oi pe nơ.